Меня зовут Коршунов. მა დიმიტრი კორშუნოვ ვორექ. Я живу... ამდღარშა ქალაქ კოვროვს ფცხოვრენქ, თექ, სოდეთ დებაბდინ. Это провинциальный город. თენა ჭიჭე ქალაქ რე, ნამუთ რუსეთიშ ცენტრალურ ნაწილს ოკუთვნ. Когда... დიმაქ გაჩინებაფაშ დღაშე მიმეწონ. მანგარ სასიამოვნო რდჷ თიწკჷმა ურთიერთობა. თინა ართო ალალ, უბრალო დო ბაჩაჩია კოჩ რდჷ. Искренность ко мне. ჟირ წანას შეთმოფხვადუდით ართიანს. უკული დეფქორწინით. თიმ წანას ძღაბი გეშმეძინეს. Я был электрик. მა ელექტრიკოსო მუფშენდი. ბრელს მანგარო უჭირდ დო ფარაშ მანგიორო ოშუმალს მარზიენდეს. Очень часто предлагали алкогольные напитки. Ну, когда живёшь... მუჟამს შუმილია ქომონწკუმა ცხოვრენქინ, Ты живёшь... თენა თიცალ რე, ნამდა как будто ვულკანიშ გოხოლივას ცხოვრენდე. Трезвый. მუჟამს ხერზელ რდუნ, თინა ართო ალალ დო მოჸოროფე ქომონჯ რდუ. Когда он в таком состоянии, მარა მუჟამს დიშუმუდუნ, გვალო შხვა კოჩო გინმირთუდ. Совершенно другой человек. Раздражён. ირფელშენ იღიზიანებუდ. Ничего не слышит. მუთუნიშ გაგონა ვაკოდ. ართ დღას მიდგარენქ კარს ქუდუხაკუ. Предложил. ბიბლიაშე მუხლებ გეშამკითხეს. Для чего это нужно? Вот здесь записано, что... Они мне показали, почему сегодня... ემინწყეს, მუშენ მიღნა თესხი პრობლემა დო ამდღა მუშენ ოშქურ ხალხის ცხოვრებაშა. Что, какая причина? ჩქიმ ოსურქ ბროშურა მთლიანო წეკითხ. Я видел, что... ქობძირ, ნამდა თის მანგარო მეწონ. Пришли в... მუჟამს მაჟირაშა ქუმორთეს დო ქიმეჩისინ, მანგარო მიმეწონ. Рассказывали. არძაშ უმოსო თიქ ენმახანდ გურშა, ნამდა დედამიწას სამოთხე იჸუაფ დო არძა ბედნერო იბცხოვრენთ. Счастливые люди. ათეშ გურშენ დევეთანხ, ბიბლიაშ გურაფა ქუდომჭყაფუდკონ. ბრელშა მიწუეს, ვაგოკონო აკა სი ხოლო ქუმურჩქილუე. ვარიას ვურაგადუდი, მუშენდა ფიფქრენდი, ნამდა თეშო მზათ ვაორდი. Да, действительно. თეშ უკულ ჩქიმ ცხოვრებას მნიშვნელოვან მომენტი ქუდოდირთ. Момент в моей жизни. ლიუბას ბკითხი. Я спросил, მუჭო მიფქცუა. что мне делать. И тогда я ელუჩ, ბიბლია წუკითხირუდკონ. читать Библию. თიქ მკითხ. С чего... სოვრეშე დიბჭყა. Я... მა ვუწი, მათეს სახარებაშე ქუდუჭყაფუდკონ. Читал всю ночь. მთელ სერს ბკითხულენდი. Читал. Пережил. ირფელ ჩქიმ ცხოვრებას მოხვადკონ, თეშ ბგინაფლენ დუც. Глубоко себя. ნაკითხირქ მანგარო შეხუ ჩქიმ გურს. გეგნობჭყვიდ, ნამდა სოიშახ მთლიან ბიბლიას ვებკითხენდინ, თეიშახ ოშუმალ საერთოდ ვემკვანჯუდ. И... იძირედ, ნამდა ნაკითხირქ თიცალო ქეშეხუ თიშ გურს, გეგნოჭყვიდ დოთირედკონ, დუთირუდკონ მუშ ცხოვრება, საქციელი. Поведение. И, конечно, это... მართალო ირფელქ დითირ. Сильно... მუთ იჸუნ, დეწყნარ სიტუაციაქ ჩქინ ოჯახის. Было спокойствие в это время. Я... ბიბლია მთლიანო წებკითხ დო 7 თუთას ართ ჭვეთ ვამშუმ. В течение 7 месяцев не пил алкоголь абсолютно. Так как... ირფელქ კისერშა გეკომირთ. Жизнь. ანწ თაშ ვამაცხოვრებედ. ბიბლიაშე ქობძირ, ნამდა ხვალე ჟირ შარა არსებენს. Что есть только два. დო მა გლახა შარას გივორდინ. И я не на том. ქიბლოც დო ღორონთის ქივეხვეწ ქუმუხვარებუდკონ. У него было такое время. მინშა კინ გეშალუდ კალაპოტშე დო შუმას იჭყანდ. И принимал спиртные напитки. უკულ მანგარო უჭირდ ნორმალურ ცხოვრებას დართუკონ. Как восстановить. დო გურაფა გაგრძელკონ. Вот, и вновь изучать Библию. ქიმეფხვად, ნამდა ღორონთიშ მოხვარაშ უმშო თე ჭყენჭყიშე ვექშმართინედ. Я не выберусь из... თენა ჩქიმით ვეშმალებედ. Библия очень сильно повлияла на Диму, ბიბლიაქ დიმა მანგარო დოთირუ, потому что раньше он... წოხლე მიმორჩქუდ, ნამდა შურო ვავუნარღუდი დო ვართ ფშუდი. ვარდა ხვალე თი დროს გუვაშინედ, მუჟამსით მუთუნ ოსაჭირუდ. ასე გვალო შხვა კოჩ რე. Совсем другой человек. ასე ჩქინ ოჯახის ქიანაშ მადი დო ჸოროფა რე. ამდღა არძა ბედნერ ვორეთ. Радостный. Можем поговорить. შემლებნა სულიერ საკითხებშენ იფჩუათ დო ქუმურჩქილუათ ართიანს. ქიგებგათ ართიანიშ აზრი, გურს მუ მიღნან თინა დო თითოეულს მუჭო მიჸორა იეჰოვა. Каждый из нас любит Иегову. Но он решает, что... Радость, которую испытываешь, когда... წუთიერ სიამოვნებას, ნამუსით ოშუმალ დო ნარკოტიკებ არზენს კოჩის, ხოლოშა ხოლო ვემიართე თი ხიოლშა, მუდგას ირ დღას ბგინაფლენქ. Кратковременной радости от приёма алкоголя или наркотиков. ჩქიმ ცხოვრებაქ მთლიანო დითირ დო თექ იეჰოვას ჭყოლოფუათ მოხვად. Что именно Иегова повлиял на это. ამდღა თეცალ ვორექინ, თენა ღორონთიშ სიტყვაშ დამსახურება რე. Тем, кем я сейчас есть. ათეშ გურშენ შემლებ თქუე, ნამდა დასურო ბედნიერ ვორექ.